Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes ho Prezidente RTTL, Rosário da Graça Maia, relata progresu konstrusaun edifísiu RTTL ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, bairru Pite hateten, nia hamutuk ho Prezidente RTTL, hasoru malu Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata progresu konstrusaun edifísiu RTTL ba Xefe Estadu. Ha'u ho Señór Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, ami rua mai Señór Prezidente da Repúblika, ami hato'o kona-ba prosesu no progresu konstrusaun edifísiu RTTL. Ne'ebé ami sei atu hatene katak iha fulan barak nia laran paradu, i prosesu agora la'o fila fali. I hodi bainruak UNDP hato'o tiha ona dezeñu foun ba konstrusaun edifísiu RTTL nian, ne'ebé aprovadu tiha ona husi Ministériu Obras Públikas, atu halo konstrusaun fila fali. I ohin, ba oin, Señór Prezidente informadu nia prosesu ida-ne'e. Expedito hateten, ba oin, Prezidente Repúblika informadu ba prosesu konstrusaun edifísiu RTTL, no dezeñu foun ne'ebé UNDP halo, hetan ona aprovasaun husi Ministériu Obras Públikas ba konstrusaun refere. No UNDP promete ona ba governu no RTTL katak, sira sei haree re-tender iha fulan Marsu ou inísiu fulan Abríl, no orsamentu ne'ebé governu Japaun apoiu, hodi halo konstrusaun edifísiu RTTL, orsamentu totál 5,9 milhões. Iha hasoru malu ne'e Prezidente RTTL, Rosário da Graça Maia, husu Prezidente Repúblika, kontinua lidera hosi programa Horta Show, ho programa foun ida husi RTTL, kona-ba programa Patriota. Ho ida-ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta resposta katak, prontu kontinua ho programa Horta Show iha RTTL, no mós sei hola parte iha programa Patriota. Emerenciana Pinto, STL News.